Dji vwè l' mot alofôme dins l' tite di vosse lèçon. Qu'èst-ce qui c'èst d' ça po ène bièsse ? C'èst quand l' min.me mot a deûs scrîjadjes èt deûs prononces. Mètans po lès d'vancètes, on R qui s' stitche à l' fin. A totes lès d'vancètes ? A nèni, a dès d'vancètes qu'i gn-a. Vos-ènn' avoz mètu chîj so l' tåvlê. Lès v'lans-dj' passer ène à ène ? Djans, mètans : dj'a riv'nou pa Nameur. Quîr pus rade par ci. C'èst qué d'vancète vêci ? C'èst pa qui d'vint par. Quand dîreût-on : quîr pus rade par ci ? C'èst quand i gn-a pus d' tchance di trover ç' qu'on quîrt après dins ç' costé-ci. Il èst todi avå lès vôyes. C'èst après Lîdje ou avår la. Li d'vancète avå, qui l'alofôme, c'èst avår. C'èst po nos-ôtes lès bistokes ? Non, non, c'èst por mi. Li d'vancète po va div'nu por, dins li troke por mi. C'èst di li d'vancète viè va div'nu vièr, dins l' troke vièr lèy. Li d'vancète so va div'nu sor, dins l' troke sor lu. Li d'vancète dissu va div'nu dissur, dins li troke dissur zèls. Il èsteût viè lès 11 eûres. L'avint qu'il arive vièr lèy avou on grand coûtê. Il èst achîs so l' banc. Dj'a toumé sor lu d'astchèyance. Ça vout dîre dji l'a rèscontré par hasard. Monte dissu l' tåve. I tchét pôr dissur zèls å Foûrni. Ça vout dîre qu'i l's-a rèscontré par hasard dins l' rèstaurant qui s' lome Foûrni. Qué difèrince ètur l'èployadje avou l'alofôme normâl, sins R, èt l'alofôme avou on R ? Avou R, li mot qui va pa-drî, c'è-st-on mot d'on seûl pîd. C'èst sovint on pronom : mi, lèy, lu, zèls. Mins lès deûs prumîs, c'èst dès-advièbes : ci, la. Adon, li rîle tot-ètîre : dès d'vancètes qu'i gn-a, nin tourtotes, mètans nin avou, ça n' va nin, divant on mot à miêr pîd, don ène seûle silabe, èt å pus sovint on pronom à miêr pîd, pace qui, mètans on pronom à doube pîd, come nos-ôtes, ça n' prind nin R. Don, por mi, mins po nos-ôtes. Po lès-advièbes, avou la, dj'a avår la, mins li min.me sins d'advièbe, vola, mètans, après Måm'dî ou avå vola, sins R. Ôte visa, mètans.